Di-subscribe sana jua di Waluhi. Ya, coba pang, jangan terus main HP gitu nah. Kami ini orang berkisahan teh, lapas HP itu. Coba lah ini orang teh. Aku ndak mau aja ya kan mami cek, kita menopang ya PKBD. Dulu jadi pacar. Eh, dulu. Nyambung ya, belum lagi jalan. Ah, si Jim ya. Maka semalam membasuhiakan piring paman bakso ya. Kada kawa membayariakan buhan Ical lo semalam. Ya kada, Cal? Ah, tagus yang ini. Kenapa ya? Karena orang tampuh kenapa? Wah, terus. Lagi. Orang mana nih? Pulang. Ada mantis kah, Pak? Hah? Ah, nyawa aja. Baik, ini tidak ada pakai. Tahu. Eh, ini mantis mana? Pulang. Ada ini menang petir kan mau menyala dia. Nah, mantis ada, Pak? Sini. Nah, ilmiah ada. Nah, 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 ini sekolah nih, sekolah nih, sedih nih, sedih. Nah. Oh, banyak. Pilih sini lagi. Isi pilih lagi. Unsafiannya. Mana, Nyok? Hei, mana, Nyok? Yang di rumah, naksi banget. Apa, Nyok? Dalam jalan kah? Payu kasarnya. Alhamdulillah payu. Kita nyawa higang-higang kini kada payu kah? Siang ada matahari, hirang mah, malam hirang jua teh. Hirang boya. Iya, matahari ya. Udah beli lah. Iya, iya. Sedangnya aja. Ini apa kejadiannya? Buahnya tuh. Haji Solihin semalam tuh lah ya. Hilang duit. Bujur juga kah? Bujuran? Di mana? Di rumah. Kan Haji Solihin undang itu sampai sama duit. Kenapa? Enggak ada berduit juga ya. Apa lah? Itu tuh nasib. Kalau-kalau ya pina di murung ini betuyul dah. Apa ada yang duit? Bagiannya aja pakai sayur tadi. Udah, udah, adanya hilang. Enggak apa. Bisa kada berduit. Nah, kalau-kalau ya. Haji Solihin tadi, Bang, deh. Dan mendengar, Bang, aja. Ini pakai sahan tuh di sini kita pelanggaran. Nah, sini. Sama ini kita kagok dulu. Nyamuk. Nah, tadi siapa? Eh, siapa ketika lanjutan tadi tah? Mun dilanggar ini nah, sudah nyaman aja buat sana. Nah, ini langsung pulang kelanjutannya. Undangan tadi ndak sudah kan wani. Eh, iya, jar acil-acil bekas ini mendengar-dengar nih. Ternyata tuh mendengar gosip. Haji dua lu pulang nih. Amun kayak ini, yang mau kisah-kisah kayak ini, ya bulik bagian nyawa. Amun dewan pulang. Bah, kada percaya lalu am. Ini Kampung Waluh mana ada hantu bujuran. Hadinya bulik kena pohon situ orang tahu nyawa. Eh, bahaya lagi. Sandal unda mana sebelah? Sandal mana? Astaga. Di belakangnya tadi. Ada nah, ada sepeda doang. Nyawa kan nyimpannya. Itu sandal simpan ya. Coba pina merinding. Ayo bagiannya ada rokok kah? Hendak pehegan deh nah. Eh, apa itu yuk? Sebilah bagang. Wah, hanya putih oke ya. Mulai pembukaan. Isi gamenya. Yang merasa ditinggal pacarnya, ini lagu buat kalian.